Ọna, wa rhie bẹbọ gu mẹ, mẹ khẹ owa sin, ọna ma kan ovbi Osula. Wa rhie esi ẹbọ, wa kha wo okpia kpa na tie Prophet Atiti, ọbọ ne gbe wẹ ne ẹgbọ kpa. Ọ mu oghe ye uhunmwu uwa, ne ima vbe ọtẹn uwẹ na do ya vẹn ẹbọ. Ne ima vbe ọtẹn Unity, ima vbe Unity, ọtẹn uwa ne okpia ne ukpogiẹ na. Ọna ukpogiẹ, ọna vbe ọdiọn, ne ọdiọn ni rre UK, ọni lele uwa rre ezuọ ne uwa zuọ na. So, ọna, iwẹ ne ọ ya tie mwẹ zọ a wẹ ẹbọ. Ọna, wa mudia ivbi Ẹdo, I de ni rhie tubutubu rẹn. Ne I rhie tubutubu rẹn ke I gbe owẹ yọ ọkpan. Ẹmwẹ property wa gbe ọtẹn uwa ba, ya sẹ gbe ọtẹn ne ọ kherhe vbe owa, ọtẹn uwa ne ọ rre owa. Ọni ọ gha dẹlẹ otọ khọe, ya sẹ gbe otọ ne a dẹ vbe Eko. Vbe uwa Eko ne uwa, ẹzọ ne ọ sunu ne uwa, vbe ẹmwẹ otọ ne a dẹ vbe Eko, wa ma ta lele o. Erha arara Osula, ivbi Osula ya fẹfẹfẹ, kene uwa sẹ, kene uwa rhan mwẹ. Anu wa tie ọtẹn uwa ne okpia, Jack Osula, ne ọ rhie bẹbọ, ne ọ rhie rre, emwa ne ọ ghi ta ẹre khian wẹ, ọ lovbiẹ kivbi ẹre, ne ọ do mu ẹbọ gbe yọ, ne ọ do tie ẹbọ yọ. Mẹ rẹn ne wo ghe iran ta, iran ro ne iran mu ẹre ne rhia ba mwẹ property. In spiritual world, I bẹghe wo ghe iran ta. So, emwi ne ọ yi mẹ mobọ ladian, ni ma mobọ kan mwẹ, emwi ne iran ta ni ma mobọ kan mwẹ. Emwi ne iran na, iran mwẹ obọ vbe ne ọ gbe ọtẹn iran. I gha prove uwa, I gha prove uwa ladian nẹ, e Bose, ọdọ ne uwẹ mwẹ tọ khian lẹsẹ wẹ wa de diabolic. Ọtuẹn ne okhuo ne ọ rre Nigeria ne ọ dọlọ otọ khọ Adesuwa. Kene iran vbe ọdafẹn ẹre jo, iran na wẹ ẹbọ. Iran ya miẹn property, iran ya miẹn otọ ne iran dẹlẹ khọe. Iran sili iran ya ladian vbe social media na. Iran ya khian si ma, ya sili egbe sa wẹ ẹbọ. Ọna hin. Ọna hin, ne igho ne ọ send message gu mwẹ. Ne igho ne ọ send message gu mwẹ. I cannot play your message now. I cannot play your message now. I'm busy. Ọna ya tie Unity, ọ gbe ọtẹn ba mwẹ duplex. Ọna rhie ne ọ tie ọna rhie ọghọ bu. Wa ghẹ, wa ghẹ awẹ wu, ogiazẹ na, wu esusu na. Ọna rhie eni Adesuwa rhie ọghọ bu. Ọ gbe ba mwẹ, ọ na gbe ba mwẹ duplex. U na gbe wa ba mwẹ duplex. U na mu ẹmwẹ mwẹ ku vbe ẹre. Ọtuẹn ne okhuo ne ọ rre Nigeria ne ọ dọlọ otọ khọe. Iran vbe ọdafẹn ni wọ ni obẹ we. Iran na vbe rhie ne iran rhie ọghọ bu. Ne make na nọ. Emwi ne ọ dẹlẹ, e property iran dẹlẹ khọe. Wa bu ne ọ suma na, wa bu ne ọ suma na ne ọ gba Adesuwa wa. Iyo ne uwa rhie bẹbọ gi mẹ nian. Ne ima di ne ọ ghẹ ẹbọ, ne ima ya vẹn ẹbọ, ne ima ya tie ẹbọ. Ya ma miẹn emwi ne I ye rre ukpọn gue. Wa wa do due na, wa wa miẹn ọmwa khian nọ. Da vbe ashawo ne ọ rre social media na zẹ uwa, ọ vbe ọdayan ne ọ rre social media na zẹ uwa. Ya si uwa bolo uwa. Bose, ima ọni mu picture wẹ ladian. Ima ọni mu picture wẹ ladian, Bose, ne I muẹn ladian. Ao, ya dẹ egbe a de uwẹ na, wẹ mu picture Bose ladian. Ya fẹ ku a mu ne uwa kpọkpa ladian, na I do gi uwa ma gbọn, vbene suẹn mu picture uwa ladian nẹ, I do suẹn wẹ video yọ dẹdẹ gbe, I ru ne uwa gha rhie bẹbọ gu mwẹ. Ọtẹn uwa ne ọdiọn ne ọ rre UK ne okpia, ọni ma rẹn vbọ. That is very, ọni wa de sisi ẹ, orhiọn ẹwaẹn. Ma bọ wa ni kẹre, wa ni kẹre ni, isun, Jesu bẹhẹ wa khin. Mostly ọna ne ọ rhie ghẹ ọna, ovbi village egue na, ẹvbo nu, ẹvbo uwa ni, ẹvbo erha uwẹ ni wẹ ye ni wẹ ya tota ni wẹ na wẹ bo dan ni. U na vbe rhie ọtuẹn ne okhuo ne ọ rre Nigeria lele egbe ne ọ rre owẹ Adesuwa. Iran wa wa ẹre. E property ne ọni dẹlẹ khọe, ne ọni dẹlẹ khọe nian. Iran na vbe ya wẹ ẹbọ nẹ vbe meke na vbe nọ, ọdafẹn ọni ọ wa sua ni yọ, ọ ma te aro rhiọn ni, ọdafẹn ọ sua yọ, avbe lazy men na miẹn otọ ne o Ẹdo, ne ọ ma nọ ye obọ ru. But emwi mẹ do khama uwẹ na, e picture uwa ya fẹfẹfẹ, ivbi ẹvbo uwa ne ọ ke ẹvbo uwa rre. Iran rẹn, ọ bu ne ọ wegbe sẹ vbe village uwa ne ọ tie vbe tama mwẹ wẹ, orinmwẹ, irẹn wẹ de ima ta ẹmwata ma wẹ. Ima ta ẹmwata ma wẹ, Obokhuta. Wa tie ẹbọ sẹ mwẹ egbe, ọ na do, ọ wa da lele emwi ya mẹ, ọ bo ni. Ọ da lele emwi ya mẹ. I a khama uwa wẹẹ, social media ne uwa rre na, uwa do si efa ye egbe uwa egbe, uwa do disgrace egbe uwa, vbene uwa fẹ ke uwa wiọn te uwa ye uwu ẹvbi, uwa na wọn ye uwu ẹvbi, all this thing. Otọ, wa, ọtuẹn ne okhuo ne kherhe, ọ na vbe lele ọtuẹn ne ọdiọn, ọ na vbe fi ẹwaẹn, 419 vbe otọ vbe Eko. Adesuwa na ya viọ lawyer, ya viọ lawyer ne ọ ya fight otọ nii, a ma rẹn wẹẹ ọtuẹn ọ mu otọ nii, ọ na ba wetin iran si mwẹ. So, I a fẹ ko a na nẹ, I ma ọnii egbe unu yọ ta, I ma ọnii disgrace uwa, I ma ọnii disgrace uwa. I na ekhọe wa sẹ, ẹdẹ Friday wa ma rhie ẹbọ gun mwẹ. Na ghe emwi ne, eto emwi ne ọ gbe ọtẹn uwa na. Na mu ẹbọ gbe ye emwi ne ọ gbe ọtẹn uwa na. Jefa ma la wa egbe vbe eke ne a rhie vbe odọ. Ọ ke wa rhirhi si mwẹ a rhie. A de ẹgbẹe Osula ma sẹtin si uwa bọ ne uwa. Mẹ ẹgbẹe Osula. Zẹ vbe Obokhuta ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa ne mẹ hin. Irẹn eke ne emwi rhie ne ọ ni ọsiẹ na. I ọnii disgrace wa ma agbọn. Ya disgrace wa ma agbọn nẹ. Ekọlọ gha miẹn mwẹ, Jackie gha miẹn mwẹ, ọ dẹ wẹ ne ẹ tuọ mwẹ, ọ khan ọ tuọ mwẹ, ọ ma tuọ mwẹ. But oghe ne wa da mu ba, Jackie na, I ọnii khian yọ egbe ne agbọn bẹghe wẹ, orhiọn ne ọ waẹn ni mu khian ni, ne I ya mudia ne okpia, ne I ya mudia ne okhuo, ẹ khian mudia ne ekọla. I ma wẹ ekọla tie Jackie, I ma wẹ ne ọ tie mwẹ, I ma wẹ ne ọ vbe rhie obọ mẹ. I ma rẹn ẹdẹ ma wa, I te zẹ tie, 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 ki no de adọ ma mu fun mwẹ. So, wẹ na, e Unity, I rhie 24 hours enu ya rhie ẹbọ gu mwẹ. I rhie 24 hours inu ẹ, e Bose ne ọ rrọọ o. E Bose ne ọ rrọọ o. E Bose ne ọ rrọọ. E Blessing wa ye, usẹ webo rre egbe nẹ. Ule, usẹ webo nẹ. E Blessing wo. Ghẹ, I ma suẹn a mu picture uwa ladian na agbọn, ne picture uwa gba social media, e case otọ na, ọtuotu na tuẹ nẹ, iran gha viọ picture uwa lele ẹvbo ẹghẹ ni. Ekhue a mu uwa, emwa ne ọ rẹn uwa, ekhue da mu iran wẹ de uwa da, wẹ de uwa sẹ vbe ẹgbẹ a. Ọ picture na kpa i kaka wa mu ladian na o, ne I gie ọghe Blessing ma wẹ a. Ne I gie ọghe Bose ma wẹ, ne I gie ọghe Blessing ma wẹ, de uwa ru uwa gu mwẹ. De uwa ru uwa gu mwẹ te bata. A vbe send uwu gu mwẹ. A vbe send uwu gu mwẹ, a vbe ye fu, wa ya mu ẹbọ gbọ vbe a finish nẹ. Uwẹ wẹ send gi mẹ ba, uwẹ ke okpia nọ, uwẹ na send ẹ gi mẹ. Okhuo ne I ma yan, oro ne I ya mina vbe asọn. Uwẹ oro ne I ya mina vbe asọn a, I ya mina miẹn uwẹ. Vbene orhiọn mwẹ wa la ye uwẹ rre since 1 year na, oro ne u do si ẹ, ne u do si ẹ mu uwẹ rre, ne u do si ẹ ghe kene ye. Ẹmwamwa ne u mwamwa ni, ota na. Ne irẹn miẹn eke na miẹn otẹ, ne irẹn miẹn eke na si iran ladian wẹ na send uwẹ gi mẹ, uwẹ wẹ ọ gha gbuẹ. Wa ghẹ yọ mu uwẹ gu mwẹ. Iran mu uwẹ gu mwẹ. I wa vbe ghi iran na o, ota na mẹ wa vbe video. Mẹ si mẹ, mẹ te mẹ, ẹmwẹ agbọn. Iran gha mu uwa rre, wa ikan mwẹ, wẹ wa yan uwẹ ne iran, wa ma yan uwẹ ne imẹ nian. Uwẹ ne wa ma yan mẹ, wa vbe da send gu mwẹ. Wa la o. So, Unity, ede ne osa. Vbe okhian na ye vbene iran ẹwẹ ma khuẹ ẹwẹ mose, vbe okhian na ye vbene iran ẹ. Iran wẹ ki na khu irodo, igho vwọ vọ rua. Iran nọ zẹ ebo na wẹ, one day for the thief, one day for the owner. Who is the owner? It's Obokhuta of the whole federation. Bose, your attention is needed. Blessing, your attention is needed. Ọtẹn uwa ne ọdiọn ne okpia ne ọ rre UK, e guọ ni guan. Ọtẹn uwa ne okhuo ne ọ rre Nigeria, iran vbe ọdafẹn ọnrẹn. Ẹ a si okpia na khian. Na tie Unity na tie uwa na, ẹ a si iran khian, ẹ a si iran bọlọ uwa. Ẹ a ye ugo mu iran o. A gba khian gba iran vbe uwu, a gba khian gba iran vbe ota. Ọghe ne uwa da talọ ni, mẹ lele uwa talọ ni, ẹmwẹ property ọghe okhuo na ne uwa gbe zin, ne uwa gbe ru, wa na mwẹ conscience, wa mwẹ conscience rhurhu. Emwi dan, emwi dan na miẹn uwa, ẹ mẹ rre na. Ne agbọn meki na ẹki nẹ, iran mwẹ lala kpoko. Ne agbọn meki na ẹki nẹ, iran mwẹ lala kpoko. Iran do bẹghe wẹ, ẹ nọ ka tie ẹzọ, ọ winna ẹzọ e police station. Ghẹ vbene a wo okpia na wegbe sẹ na, ozi ọba zẹ vbe ne ọ na gbe ọtiọnrẹn, ọ na rhie eni ọtiọnrẹn arriọghọ bu, ọ na rhie eni ovbi a arriọghọ bu. Ọ na ru ne e te destroy the family. No, ọ na ru ẹbo ne ọ vbe rre Nigeria, iran vbe ọdafẹn na vbe a ru ẹbo vbene iran ya destroy family ni. Iran na vbe a ru ẹbo ne iran ya si ẹzọ ne Kọla. Ẹre iran ya si ẹzọ ne Jack, vbe okhuo na. E Jack na i gha kha wẹ, ẹmwẹ property wa ma kan mwẹ o, wa si lẹ ghodọ, wa si lẹ ghodọ. I khama rẹn o, I gu ẹre guan o, ọ ma rrie o. Ọdọ mwẹ ne ọ ma gba gue. Ọ do ye imoto muẹn, ọ di 25. Iran na vbe owa ne ọ rent vbe Eko, ẹdẹ ẹgbẹ ọ na dispatch ẹre. No, ni wa tọn nẹ emwi ye owa ni nẹ ne okhuo ni ye owẹ match. Vbe ọ gha jo, ẹ ghi dee. Wa ru, wa miẹn property. E Unity, u do sunu wo obọ mwẹ. I ho ne uwa rhie ebe ẹbọ gu imẹ nian. Arọla Sula mẹ, Jackie, mẹ tie ọ ma mu efuẹn mẹ. A do wa na khama ẹ, avbe irẹn ọmwa avbe Sula fẹfẹ, wa khama ne ọ tie mwẹ. Wa khama ne ọ tie mwẹ, Sula fẹfẹfẹ, wa na miẹn video, wa khama Jackie ne ọ tie mwẹ. E Jackie mwẹ obọ wu ne ọ gbọ okhan rẹn. Ma bọ okpia na ne uwa miẹn emwa na, Unity. Iran tie ẹre ne Osa na. Deba ọtiẹn ne okhuo vbe ne ọ rre Nigeria, ima ni egbunu yo ni ọnii. Iran vbe ọdafẹn ọnrẹn. Iran, ne ọ ma lele, do ne ọ ma lele ọtẹn uwa gbe na ba mwẹ property, uwa ya fẹfẹfẹ. Uwa ya lele ọtẹn uwa ne okhuo na, this uwa gbe na ba mwẹ property. Ya sẹ egbe property ne ọ rre Eko, uwa lele a gbe na yọ. Wa na miẹn ọhun, wa na rhulẹ a dẹ social media nian. Wa do to ghe wẹn Jackie. Wa do ru, wa do mu eni ẹre ria. So, ẹ na wẹ ka do wọn ne uwa ne ẹvbo ta na, 24 hours rhie ne uwa. 24 hours. I ma wẹ ne ima da talọ vbe social media. Wa tie mwẹ, wa ru ẹbọ. A mu e video call. Wa de, a mi ya na dẹlẹ, I dẹlẹ. Wa vẹ ẹbọ, do wa wọn obọ wu ne ọ gbọ ọtẹn uwa, ẹre I khian wo okpia na zẹ. I a si fire egbe. And emwẹ mwẹ ne u mu ko ovbi ọtuẹn ni, emwẹ mwẹ ne uwẹ a mwẹ mwẹ kiki. Ẹ te bata he gbọdẹ. Emwẹ mwẹ ni, Unity, uwẹ a mwẹ mwẹ kiki because uhunmwu dan uhunmwu. Uhunmwu esusu okhuo. Ba mwẹ duplex, na suẹn a rhie eni ọtuẹn ye oghọbo. Ọtuẹn ne okhuo ne ọ vbe dẹle property ke ọ wa ne ọ vbe a rhie eni ọtuẹn ye oghọbo. Wa na ru, wa gbe, wa miẹn property ọghẹ. I wa rhulẹ a dẹ social media wẹ Jackie. Ọ gbe, ọdọ mwẹ ne ọ ma gu iran, ọ ya drop ọvbokhan vbe airport. Ne u da khama uwa wẹ, ne uwa na gualọ otọ emwi ne ọ gbe, na gualọ otọ emwi ne ọ gbe. Ẹ wa na suẹn a mu oghe yọ, wa na mu gie ọba ashawo ne ọ rre social media, wa na mu gie ọba ọdayọn ne ọ rre social media, ne ẹ gualọ emwi ne ọ ma vbe ẹvbo. Gba ọrhu wa do mu uhunmwu Jackie rhia, ma ivbi ẹre nian, ne ivbi ẹre meki ne iran meki na tuọ, ne iran meki na wọn nian. Then, mẹ a prove uwa nian, ivbi ẹre gha miẹn mwẹ vbe akhuẹ, ivbi adesẹ uwa gha miẹn vbe akhuẹ, iran na khian vbe street. Iran mu mwẹ dede wẹ, you are the one that reveal my mother's sisters, my mother's brothers. Iran mu mwẹ dede wẹ, you are the one that reveal them that we know the truth. Ne iran ke khama mwẹ, vbe ọtẹn gbọ, ọtẹn wa ba mwẹ property. I ma rherhe yayi, ọ ru uwa na ya do hẹn. Ọ ru uwa na, ẹ do ya hẹn, wa ghẹ, wa ghẹ, ne ọ vbe mu ẹre udu na. Ẹwu na ya, a dẹ sẹ uwa dẹlẹ na ru. Ọ na ye rhie eni arriọghọ bu. Ọ na ye rhie eni arriọghọ bu. Heo, igiẹkua, akhasẹ ọba, akhasẹ ẹvbo, akhasẹ neka o. Ọmwa odo wu ghe, e uwa, vbene I ta na na, una think say na joke. When una don dey see the reality, una go fear una sef. So, if blogger, una take the picture. This one na be the one wey gbe his sister because of house. Una see am, ọ na gbe ọtiọnrẹn ba mwẹ owa. So, I ka do draw, I will mu picture vbe ladian. I will mu picture vbe ladian. Ya vbe go amu wa ladian kpokpa. Ẹhẹn, wa ghi wọ na. Wa ghi wọ na. Wa ghi wọ na. Ọna. A piororo, a ghi a piororo. Akuna akuna dan na khin. Ena mu okpia vbe owo ya wẹ kia a piororo dan vba na khin. Udo wu obọ vbe. Ima i suẹn viọ ladian. Ima i suẹn viọ ladian. Ima i suẹn viọ ladian. Pape. Pape. Ipadamo. Wa tọ. Ipadamo, sir. Ogo khian, wẹ sẹ owa nẹ? Sir? Wẹ sẹ owa nẹ a? I don reach house, pa. I sẹ owa nẹ. Epa, why you put my babe for your back? This one na your babe? Na joke I dey o. I be think say you know wetin kill Jack, you know wetin kill Jack Sula wife. I be think say you know for inside too. Ah, epa mu mi azẹ o, iri ẹdo wa la re o, gboi, gboi, gboi. Papi. Eh? Ọtiẹn ne okpia ne ọ miẹn ọgua vbo? Ẹ ka mu yọ ba je ni mu ẹre nu ghẹ. Wẹ yọ. Ne gu mẹ bẹghe ẹre. Dọmọ dọ gia ya rria zin igho. Ghẹ ghẹ ghẹ. Okay, na this idiot na I call as ọna manage Jakusula ma ti. Mẹ ọgasa, but eni ẹ. Eh? A Unity. Okpia na na tie Unity ne ogun ọba deba wẹwẹ. Ghẹ owa ne ọ miẹn ọtuẹn ne okhuo ma na mu ẹre ẹdẹ iwe hẹ. Ọkhọ Jakusula ma nọ wẹ, azama ni ivbi Ẹdo ne ọ rre ẹvbo ebo ma rẹn nẹ wẹ, ọkpa vbe usun ima, ọtiọnrẹn gbe ẹmwẹ uwa ghẹ, epa believe wẹ ima fian wẹ ọhunfua. Wa believe, wa believe emwi ne I tama wẹ na, wa mu uwa ni ladian, uwọnmwa ne ọ gbe ua, a i re ọghe orhuọ. Ẹmwẹ ọkpa, ọtiẹn ne okhuo ne ọ vbe rre Nigeria. Eh? The brother for him, a property ni a dele ko, iran ma viọ nọ ke wu ni, a vbe na guan na. Otọ ne iran dele ko. Epa, they go bring everything come out because they don't have too much igbe ni awe ma ni rre ẹvbo ebo. Otọ vbe ko, iran lele a drag. Iran, a property wa lele okhuo na gbe na ba ẹgba na. Epa, ma ni rre ẹvbo ebo, imama na ye, family member kpa vbe Nigeria ya two example nẹ. Iran khian mu ima because ọ je na miẹn ghe ima ni rre ẹvbo ebo ẹ, e family ma ho ne iran yi ma ya ru sacrifice ọ, te iran khian yi ma ya ru ritual. Ima ya winna vbe ẹvbo ebo ma rre gi iran yi respect ima, iran ma sẹ ne ima sẹ vbe ẹvbo ebo. Uwa gbọtuẹn ne okhuo wa rhunmwuda property okpia na, ogun ọba a deba wẹ wẹ. A blessing ọrọ na do different. Wọ ma ibo wa tọ ya mu igho ye plan wẹ, ọni video ni Ẹdo wẹ no de wẹ tọ mu igho ye plan wẹ. Igho na mu gu wẹ wẹ ya bọ owa wẹ na mu plan wẹ, wa mu duplex ladian. Ọ na mu igho ye plan wẹ na. Emẹ ma je ọni ma owa bọ, owa bọ lọ ti ọ ya ọjọ ni do to ghe wẹ ye a mu igho ye plan wẹ igho gbe. The year na mu igho, the year the plan wẹ kpa vbe Ẹdo. Mẹ ma ghi rẹn o. Ogun ọgbẹ a, we go detect all those things for me. This plan wẹ, the plan wẹ gha rọ, ọ ma la ẹvbo ebo vbe ẹghẹ ni. Iran ghi to ghi. Epa, I le ke la ẹvbo ebo plan wẹ ma kpa ye do rre nẹ a. Ọ kpa ẹvbo ebo rre ne ọ kpẹ ee. Wẹ gbele, okpo, mẹ ke kpa wa rre plan wẹ close nẹ. More than 10 years mẹ ke kpa wa rre. Epa, Epa, this man go bring that ass come out. Epa, if men reason this man matter, men dem go catch am. Na so you reach. No, wetin me, this man with his sister wey dey for his house, wey dey for Nigeria. He dey wait, yes. Wait, wait, wait. I pick your call, no wahala. Hello. Kọ ye no gie. Kọ ye no gie. Ayen, iran wa wẹ Ejakusula ọgbọ vbe okha ẹn. Ejakusula gbẹ. Ejaki, Ejaki vbe lucky, Ejaki wẹ nọ ya kpọnmwẹ Osanobua nọ ya wu wẹ. Isẹ o. Because de te okhuo ni wu ye hotel ni, ekene iran eva gha je vbe iko. Ọ ke mu a rrie hotel, te Ejaki ẹ ti si emwi nana hin ruẹ. Kakabọ ya wu yan ọgbẹ. Ẹ ti ta wẹ yan ọgbọ okhuo na. Ẹ ni ma ẹdẹ ta na ma ta. Ejaki wẹ ne irẹn ya kpọnmwẹ uhunmwu, irẹn nọ ya ru uhunmwu ẹre nọ kpọnmwẹ erha agbọn vbe iye nọ rre, iran mudia nẹ. Because vbe te emwi rhọkpa, wo okhuo na, okhuo na ke gba ye iko rre. Ọ ke light light a die ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo a ye na, ebo eto ghe ye autopsy. Autopsy ladian, wẹ emwi rhọkpa rre autopsy. So, iran vbe ne iran wo vbe iye iran ẹn. Ẹhẹn, imẹ ghọghọ wẹ Ejaki, imẹ ghọghọ ne irẹn. Ma vbe Ejaki, ma ọse ma oghian egbe, I ma rẹn ọmwa ẹnrẹn. But ẹmwẹ a gha dee, ba nuan na ẹki ne ma ta oro ghi yi. You understand? Ẹhẹn. Ejaki, wẹ ne ọ ya kpọnmwẹ Osanobua, ne ọ ye ya kpọnmwẹ erha vbe iye. Because ẹ na ta na, wa ghe to ghe a gha ro gbele gha nẹ, de te okhuo na wu ye kene iran eva gha ye vbe iko ke mu a rrie hotel, or de te okhuo na wu ye vbe moto. Ẹhẹn, ọni wa ta. Wẹ ne ọ ya kpọnmwẹ Osanobua, wẹ ne ghẹ ye explain ma anybody. The only thing wẹ ne ọ wa ya kpọnmwẹ Osanobua. Mẹ te tie ẹki ne ọ dia dẹ, ọ ma mu phone, mẹ te tie ẹki ne ọ dia dẹ, ọ ma mu phone. Ọ wẹ irẹn ghi mu phone nẹ ni presenter, because ọ na mu ọghe iyore na call, ọ ma vbe na do agbọn ye uwẹ ro vbiẹ. So ọ wẹ irẹn ghi dẹgbe mu call presenter rhọkpa. Ẹhẹn, so maybe ọ vbe a vbe ne uwa ya vbe ya guan yo, ẹki a wẹ irẹn ma họn. Vbene mẹ ye, imẹ do prove iran na, ne ima rhie, iran rhie bẹbọ gi mẹ, ne ima vbe ya vẹ body ama ni ọtẹn iran rhie ọghọ. Maybe epa, maybe ẹmwẹ rẹn wu wọ vbe tie, do wa vbe ọtiọnrẹn sikẹ egbe, wẹ te tie ọtiọnrẹn. Ọtiọnrẹn ne ima wẹ te sikẹ egbe, ọni gha ro vbe wa sọkpa vbene I wẹ sẹ nọ ni sẹ. Okpia mọ ni a die owa mwẹ. Ọ na gbe 1 week, mẹ ọ gha koko ẹvbo emwi ya. Ovbi ẹre ne ọ si wan, I mu ẹre ye imoto, ovbi ẹre a ya khian esi di khian. Okhuo ni ma ghe ọnii, ọ na ye do rre ovbi ẹmwẹ vbe social media ne udaitọ, ẹ na wa lẹ nẹ. A ye te na ta na, okhuo ni tobọ ẹmwẹ vbe blame nene ọtiọnrẹn, because ọtiọnrẹn mu ivbi iye ladian ni social media rre ovbi ẹre, iran ya na do miẹn Jackie vbe economy. Ọ vbe ni khian, ọ vbe nọ. Mostly, iran na, epẹmẹ wa mu ivbi iye, mostly Jackie ni, ọ ka wa khian Jackie ne ivbi social media. Iran na ghi vbiẹ rre sọmwa, ghi iran rhọkpa sọmwa, ya sẹ gberra ne ọ rre, iran gha fi ikpẹki rre iran vbe ẹghẹ ni. Epẹmẹ ọ duẹ kini, ọ mu ẹgbẹ ikpotọ. So, wẹ ne Jackie ya kpọnmwẹ Osanobua ne ọ ye ne ọ ya kpọnmwẹ erha kpọnmwẹ iye ne ọ rre emwi ne ọ wu wẹ. Because ẹ na ta na gha ta epa, ọ ghi a gha rre agbọn na. A gha ọghe ya wẹ Jackie gbe ọvbokhan, a wa ye owa o, ọ ye pillow gbe ọvbokhan, a wa o, poison ọvbokhan. Then Nigeria na na sunu, ẹ te ta wẹ poison, because obviously Nigeria ma wẹ. Ne ọ na wẹ bọ na sunu, autopsy ladian na, ọ sẹ ne iran na quiet. Then Nigeria na sunu, e Jackie ẹ te si ẹyun, rre ighẹ iran poison ọvbokhan. Okay, autopsy ladian nẹ nian. Iran wu ukhun ne ọ dẹ nẹ, but iran ma miẹn rhọkpa egbe nian. Okhuo ni ma vbe rhie nene okhuo, ma kere ne okhuo ya rhie ukhun. Okay. Emwi ne ọ sunu, ọtiọnrẹn na ne okpia na ne iran tie Unity na, deba vbe ne ọ gha dẹlẹ otọ khọe, iran suma ne ọ gbọtian. Iran wẹ ọ ye ẹvbo ebo ne ẹdẹ egbe sẹtin rre, iran lele ẹse mwẹ property. Erriọ gha ru ivbi ẹre, erriọ ru ivbi ẹmwẹ 8 years, erriọ ru ivbi ẹmwẹ 8 years, ọ i wa ru ivbi ẹdẹ, ne ọ i wa ru ivbi ẹre suẹn aka. Wa gha ẹko ivbi social media, Frankie, ẹbọ ne ọ bu wẹ, wẹ press up. Okay. Ẹbọ ne ọ bu wẹ, ọ wẹ press up, ọ wẹ. Ẹdẹ ne uwẹ a wa fian wu ni, ẹ ye Kevin ni a wa vbe fian wu. Eni iran gha fọ mi vbe ẹghẹ akobọ, iran na mu ẹgẹ ọkpa ne ọ na do to ghe, okiekie a i mu ẹgẹ ni ladian na wo ghe nọ. Iran vbe prove iran na. Okay, just imagine. Iran prove. Ọna Unity. Ovbi Ẹdo rororo, ovbi Ẹdo rororo, wa mu ẹyu ne uwu, ovbi Ẹdo ni uwẹ. Wa yo bọ gbẹ wẹ, ovbi Ẹdo ni uwẹ, we ye. Ah, Frankie, Frank, udọn, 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 udọn. Wa zegbe, ọni a ya mu ẹbọ rre, ọni a ya mu ẹbọ rre very soon, na ọ do tie ẹbọ ne gẹdẹgbẹ. Dọmọ. Uwẹ si, iran wẹ iran ọghe uwẹ, uwẹ si ye, ọma. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya gha tọ emwi ne agbọn ama wa ya gbe, iran wẹ emwi ima, ọmwa gha ta. Uwẹ, e family, a lele una rhie uyokhuo e family dan. Ẹmwẹ property iran gbe okhuo na ba ivbi Ẹdo. Ẹmwẹ property. Eya ne iran ghi talọ vbe social media, te iran ghi fabricate oghe. Okpia na, ne uwa miẹn emwa na, a tie Unity. Ọna ọtian ne ukpogea, ne ọ diọn ne ọ rrọọ rre UK, ọni lele iran zuọ vbene iran zuọ na, ne ọ diọn ne okpia. Ọni lele iran zuọ vbene na zuọ na. Okpia na, ọnrẹn emwi ne ọ gbe ọtiọnrẹn. Ọtiọnrẹn ne ọ vbe rre Ẹdo, iran vbe ọdafọn iran emwi ne ọ gbe ọtiọnrẹn. So, iro ne iran si mwẹ a rrie ọghe ẹbọ. I'm not their e family iran o, but iro ne iran si mwẹ a rrie awẹ ẹbọ nian. Bọsẹ, a blessing. Iro ne uwa ku obọ kugbe uwa rrie igho ne ọtiguwa ne ọ ra tie mwẹ a ru ẹbọ. De ọtiguwa ne okhuo ne ọ rre Nigeria vbe deba ọdafọn, ma ya viọ obọ ye ẹbọ ni ma vẹ, de iran ma emwi ne ọ gbe. Epa, I go join swear, no fear. De iran ma emwi ne ọ gbe ọtiọnrẹn, de avbe ọtiguwa ma emwi ne ọ gbe ọtiọnrẹn uwa. Iro ni do prove iran ladian do cyber space na, do any matter na i rre. Emwa emwi ne iran ya trip, emwi ne iran ya guan yọ ẹre. So, wa tie wẹ, wa tie wẹ. Ano, okpia na nọ rre emwa na na. E Unity wẹ wu wẹ dia tie ban. Wa tie wẹ Unity. Ya wẹ wa tie wẹ Unity, wa tie wẹ. E Unity a tie, Unity rhunmwuda, ọ nọ gbọ tiọn. Wa tie wẹ. E Unity unu rhunmwuda nọ gbọ tiọn rhunmwuda ẹmwẹ owa. Unity ya rhie bẹbọ gu mwẹ. Ne I mu ọtiẹn ne okhuo rre, ne I mu ọtiẹn ne okhuo rre. Okpia na ma ya gbe, wẹ wa zọ ọtiẹn ne okhuo, bọ okpia na ma wa gualọ, Ogun ọ wa gbe okpia na, wẹ wa zọ nẹ, wẹ wa sẹ okpia na ye mọ. A wa họn ẹmwẹ na, a gun ẹmwẹ emwi a họn ẹn. Ọmọ ti, ọ nọ rre Eko nọ, nọ rre Ẹdo nọ rrọọ, picture ọdafọn ẹn, I wẹ ne a wa mu picture ọdafọn ni gun mẹ. Okpia na wa suffer, ya edit okpia na khian gue, wa khuẹ ya ke iwinna rre. Okay, I wa via ye. Uwẹ na ya wa mu ẹn ye ẹgue, ẹgue ya wa mu uwẹ na yi. Ọna vbe fo nẹ. Lare, eke ne u rhie eni ọtuẹn rrie, ne u na si emianmwẹ khuo vbe ẹre. Ọbo ni ye rre agbọn nian, gbe ẹre nọ fan ọvbokhan ni, since u gbe ye nẹ. Iye a vbe gbe, iye a si yẹn die emwi, iye ọmọ ni a si yẹn rhie emwi. Wa gbe iye nẹ nian, wa suma gbe iye nẹ, wa bu bo nọ fan ne nọ hu da mọ. Wa gbọgbọ. Muna dey pray, muna come for better family o. Gba wa oghe ni ha, gba wu mẹ gba wa oghe. Wa rhie bẹbọ gu mwẹ. I'm not inviting Osula family to follow me there. I ma tian. Ya khun ni wa wa evi obọ ye bọ wa evẹ. Do wa wọn bọ wu nọ gbọ tie uwa. Ẹ o ni u, ye wẹ nẹ, Jack u ke do tie mwẹ. Igho ni people bad, eh? Igho ni yin lo vbe ẹghẹ ni Jack u do rhie mẹ, vbe a miẹn ẹmwata nọ rre uwẹ nẹ. Ya prove ẹgbẹe dan na, ẹgbẹe dan na ya prove iran. Ọtẹn uwa ne ọdiọn ne okpia nọ rre UK, ọ ma rẹn vbọ. I vbe de mu picture ẹre, I vbe de yo ya nẹ. But wa ni kẹ ya ne ọ kẹ ẹre. I ma lele egbe wa miẹn. I ma lele wa do wẹ saga, I wẹ ne do disgrace wa ma agbọn. I wẹ ni do na gbọn make na gba wa, no, okpia make na gba wa, okhuo make na gba wa. Ẹ, kọmwa kọmwa ne ọ ghi die ẹgbẹe ni do rhie okhuo ọ ki ne egbe. Ọ gha ki ne egbe, ẹ i re ni do wu uwa re. Ọtẹn uwa na, wa ne ọ kẹ ẹre, Blessing wẹ ne kherhe ne ọ rre ebo ne ọ rrọọ. U ma rẹn emwi ne ọ sunu, ẹghẹ ne ọtẹn uwẹ na ya suẹn aka, wẹ tobọ uwẹ Blessing wẹ a do kpọnmwẹ imẹ. Ekhọe ọre ọ rẹn Blessing. Ọtuẹn na, ọ rhie ni ovbi ọtuẹn arriọghọ bu ne ọ si mwẹ mwẹ yọ egbe. Ọtuẹn na, ọ rhie ni ọtuẹn arriọghọ bu. Ọtẹn uwa ne okhuo ne ọ vbe rre owa, iran vbe ọdafọn rẹn. Iran na, enu de property ne iran vbe do otọ ne iran dẹlẹ khọ re. Iran coincident, ebe eva na da, iran na na, ọtẹn uwa ne okpia na na lu ẹbọ ni na lu ẹbọ. Iran mu ẹdẹ ọtẹn uwa. Emẹmwẹ ne iran te figie ovbi ọtẹn uwa ni. Emẹmwẹ ne iran te figie ovbi ọtẹn uwa ni. Ọtẹn uwa ne okhuo ya te wẹ ne ọ mwẹ mwẹ. Epa, mẹ a tama uwẹ vbene ekhe mẹ na ya, ekhe mẹ na, ekhe su nọ, imẹ wa rre the spirit mẹ na. I swear, na very diabolic human being. Very diabolic. Wẹ ma miẹn ehe ya rhie, if you scape Lakers, you won. I got you o, yeah, then if you scape, you won. My guy, you bring that ass come out o. Yeah. Na gentleman wey be say Jack Sule no dey talk, na make am. Ogun ogbo, e do ri okhuo vbe akhuọ, ma do ya wu iye wọ, okhan mwẹ emwi rhọkpa. My guy, I go finish you. I go finish you. You no fit, I no fit marry make person do am to my wife. E no possible. So, Bujane, any blogger wey wan carry this picture, muna can take the picture. Na this man kill his sister because of house. Then make una follow me go my YouTube. Una go carry the full video for my YouTube. That no, that no. Kill his sister because of house o. Ehe, muna dey hear o. Ẹdo, okpia na o, okpia na gbọn ọtiẹn ne okhuo rhunmwuda ẹmwẹ owa o. Ma ni rre ẹvbo ebo ma gha vbe rre igho gie ẹgbẹe ne iran vbe ya bọ owa khẹ, mẹ ọ han vbe mu ima o. Ma rẹn wẹ iran plan, iran bọ owa fo ne iran gualọ ọghe ọbo ne iran ya gbe ima o. Ẹdo, wa ladian, okpia na gbọn ọtiẹn ne okhuo rhunmwuda ẹmwẹ owa, wa ladian. Because this thing don dey get too much, eh? Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. Na war this matter go cause. I lele okpia na tile. I na lele ọtiẹn ne okhuo ne ọ rre Nigeria, deba ọdafẹn tile. Iran si mwẹ arre ọghọ ọbo ne iran si mwẹ arre, ma fẹ bọ ni gbe. Di iran mwẹ obọ uwu ne ọ gbọ tie iran de sugba wo khe Jack Osula. I lele iran tile owiẹ, I lele iran tile vbe ota. Kasọn ẹdẹ a gbe. Iran wẹ emwi ima, ọ ma dọlọ ẹre yi. Iran wẹ emwi ima, ọ ma dọlọ ẹre yi. Mẹ obọ okuta ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa. Ne ọ ta, ne ọ ta vbe ne ọ je. Okpia na i sunu. 100%. Uhunmwu dan nọ. A pa say this man na bad guy. Ọtiẹn igho gie ẹre ne ọ ya bọ owa kẹ iran. His sister bring money come for am, make take build house. Ah, wa zanzian. Hello. If I mute inside the way, try to mute inside the way, this is the call. U ya lu ẹre yan, wẹ ne igho wẹ ma yi time, eh? Eh? You kill your sister because of us. Okay. No better for you. Ẹ rate it up, ya ti wẹ ban. Okay, okay. So, emwi ne I gualọ, ivbi Ẹdo, irọ ne okpia na deba egbe ọre. Ne iran tie mwẹ Awosuọba, ima ya khuẹnnẹ egbe evba. Epa say wetin he dey find, wetin he want for this matter, this man wey kill his sister because of us, he kpai his sister because of us, make dem go call Epa, make dem summon Epa for Awosuọba, we go answer. I no be the family now, no be Jakosula family. But Epa wẹ ye Jakosula. Ọ wẹ, boy, iran gbinnigbinna sẹ dẹnẹ sẹ. So, okpia na, I wa emwi ne ọ ma nuẹn, obọ ne ọ ya gbalọ ovbi ọtiẹn ne ọ te ya mu ẹmwẹ ke ọtiẹn, ne ọ na ya affect ovbi ọtuẹn, zabọ ya rran, a ke sẹ lele egbe sẹ eke iran rrie. Epa say make I tell, make we let this man know say where this man carry his sister pikin go, when he go do juju, make am dey craze. Make this man go back to that native doctor, make he go lose am o, or before the fight, the fight na gbegbe, gbigbi, gbogbo. A family na, ọtẹn uwa ne ọ diọn ne okpia, ne ọ rre UK, erriọ wan egbe, is a very nice person. But when he came, Epa say the senior brother of the late woman wey die because of house, wey dem kpai am because of house wey she build for Nigeria, say the senior brother wey dey UK, say that one get clean mind, that one na good man for among of them. But the rest of his sister, jealousy, plus the one wey dey for Nigeria, ne ọ rre Nigeria, deba ọdafẹn, deba na na, ọdọ eke ne ọ rre iran bọ. Epa say this man so wey una dey see for here so, him name na, wetin be this useless man, I don even forget the name now. Unity, him name na Unity, Unity wey no unite. Unity, Unity and his sister wey dey Nigeria with his sister husband, na dem gather kpai that our sister wey kpai for flight o, Jakosula wife o, na dem gather kpai am. Na wetin we dey see as spiritualist. Iran tọnọ emwi ye owa. Iran ka fi emwi gie na mu ẹmwẹ ku ovbi ẹre ne okhuo. Iran te wẹ ne iran mu ẹmwẹ ku okhuo ni, ọ ma sẹtin mu ẹmwẹ, ọ na ya affect ovbi ẹre ne okhuo. Iran wẹ miẹn obọ ya rrie Nigeria, okhuo na na ye zeghudu a rrie Nigeria. Ọ ghi sẹ Nigeria nian, emwi ne iran tọnọ ye owa, ne miẹn obọ ya rrie owa, okhuo na ya match ẹre. Iran wẹ ọ ghi kpa, ẹ ghi miẹn uhunmwu ya rre, ọ si ẹre ne ọtiẹn na wu ye plane. Epa say this man so, he be do medicine when he wan take put madness for his sister head for abroad. The medicine no fit come work, e come go affect her daughter, na make his daughter no well. Na later this man come still go dig medicine put for the compound of that his sister wey build with am. As that his sister come, the medicine wey dem go do for native doctor place wey she match, come make her. Now dem do say if she comot, she no go see her take come back. Na make am kpai. We dey talk am as e be. Baba na vbene ọ ye na vbe Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. Irọ ne okpia na, ne ọ tie mwẹ vbe ẹbọ, deba, ọ tie mwẹ vbe ẹbọ, ma vbe irẹn do ya vẹ ẹbọ ne egbe, ọ wẹ I to ghe ye iran egbe. Deba ọtiẹn ne okhuo ne ọ rre Nigeria vbe ọdafẹn, iran tie mwẹ vbe ẹbọ. Iran wẹ I to ghe ye iran egbe, ne ima ya vẹ ẹbọ ne egbe, de iran mwẹ obọ vbe uwu ne ọ gbe ọtiẹn iran na. Epa say Edo people home and away o, say he greet all of una o, say make una abeg, make una help am call this family come out o. This man and his sister wey dey Nigeria with her husband, say make dem go summon him for Awosuọba, say him himself now him ready to answer the summon, because wetin dey talk, him dey very 100% sure say na real. Na make na miẹn do gba nọ ne ọ rre ẹmwẹ na. Make we for see the truth wey dey this matter o. Emwi ne okhuo na ye obọ wu ya fẹfẹfẹ ne iran gbe ẹre ba, irọ na miẹn iran na viẹ ne ivbi okhuo na. Epa say everything wey this our sister accomplish for abroad, wey e try do for Nigeria, for him own family and for her own self, na because of those things dem kpai am, and those things, we are recovering everything back from the family, definitely. We dey give out avion avion adovion ivbi ẹre. All those things wey dem because of am kpai our sister, we need those things for to give to our own children. So because na pikin dey inherit mama or papa property, no be brother or sister. Even if you do any, ke ne uwa sẹ, ke ne uwa rẹnrẹn. I hoo ne uwa deba ẹgbẹe na, ne uwa si mwẹ rrie owa ẹbọ, ne ima vbe ẹgbẹe na, okpia na na tie Unity deba ọtiẹn ne okhuo ne ọ rre Nigeria, deba ọdafẹn ọnrẹn, ne ima ya vẹn ẹbọ, de iran mwẹ obọ uwu ne ọ gbe ọtiẹn. Epa still dey repeat the same word wey Epa dey repeat. Yọghọ bo, de iran ma rhie enian yọghọ bo, wẹ ne ọ bo wu ne iran, wẹ ne iran si mwẹ arria. Epa say he still dey repeat the first word wey e first repeat, wey e first talk, say if dem say na lie, he dey lie, say this Unity wey put face cap of Lakers for head, 577 years old man, wey wan dey behave say because he don dey chop abroad money, he wan dey behave say na 24 years. This man with his sister wey dey Nigeria with her husband, make dem draw him go native doctor place for Awo Swamba o, say we go swear o. We go swear o, na because of as una kpai am o. Ami gha tie number mwẹ ladian nian. Gha tie number mwẹ ladian. Ni a rrie na owa ẹbọ ni a na tie mwẹ, gbe ni ẹbọ ni a tie mwẹ. Okay, right now, right away, make una take know say this matter serious, not be joking matter we dey for here. Epa is really ready to bring his number out right now. We wan call Epa phone number in case if una reach the juju place, make una for see number give the juju people. First and foremost, I would like to beg the bloggers here, please, this part wey we all dey do so, make una try, make una help post only this part. We wan make dem see am, abeg. Epa wan call the phone number out right now. Make una for the family or anybody, make una send am to this family. Say, see who dey accuse dem say na dem kill their sister. Make dem go call us for Awo Swamba. Anywhere dem know say dem fit call us for Chiran, we go answer ASAP because Timberland Boys is ever ready. 600. Epa say 0 and 0. 632, no, 0034. Epa, Epa, wẹ mudia. Okay, I mudia. Okay, e code ọghe Spain 34 nọ. Oya, +234, +2, +32, I mean, +34, +34. Okay. 00. +34 00. Hello. Okay, ya se ọdẹ bam idene tie number nọ. Gẹ 0034. +34. A 00, no, a plus 20, a one plus. 612. +34 612. 59. 59. 60. 60. 70. That's 7 0. Epa, call the number again. Call the number again. Repeat the number ni, dọlegbe repeat ẹ. 00 34. +34. 6125 96. 125. Mudia ne I fẹko tie, mudia. You are confusing me. Epa, wẹ zebua. 0, mudia, mudia ne I tie. 0034612596070. So that is my number. A yo lughu ya tie mwẹ owa ẹbọ ẹgbẹe na. Right now, right away, Mario Vion ni ma la tẹlẹ. Disgrace family na. You only disgrace iran ni, agbaya. At this moment, we don bring our phone number out to una, wey una go reach us in case if una dey any shrine wey una wan make we come defend wetin we dey talk now. No be allege o, we no dey allege o, we dey tell una say reality. This one no be allege. This one na reality. Make una use this number take reach us. If una know say una no fit still reach us with that number, we fit still give una like five number. Go and call another one for them again if they need another number. Oya, another number wan come out again o. No be lotto number o, fellow Nigeria, we were like lotto gbe ọna, e coupon, e phone number o. Make dem no say we off our phone, we run comot for house. Yes, ni, epa wẹ ne uwa do ta wẹ uwa tie ọkpa manager wa, we ti ma de fu ma yo gi ma le yo wa re de. Ma le ti Balan Boys ma gi. 0034641594856. Wahala o, phone number na ni ma tie na, ima wẹ na vbe ọbo ya tie ima, ena vbe ashawo vbe gbe o, vbe kidnapper ra do a tie ima. Wahala o. E number ni ma drop na, ni drop na, I drop ẹ ye ni, e Unity vbe gbọ e. Iran ya summons mwẹ, kere iran rẹn ni iran na summons mwẹ. Wẹ i to vbe iran gbe, ima vbe iran ya fi obọ ye ẹbọ, iran ma number rhie wẹ ọmọ iran ye ọghe. This number wey we bring come out right now, na because of Unity and the family. We want maybe say in case if dem go summon us, make dem no talk say dem no get contact wey dem take reach us. So through this phone number, the native doctor wey dem wan go summon us say, man, no be dem kill their sister, and we dey say na dem kpai their sister because of us. Make dem summon us with this phone number, these two phone number, una go fit reach us. Now, I don drop this one. This, e drop a video, e only drop in. So, ya fian ni ya mu ye TikTok, ni ya make na gbe, se tie e number. From now, I give una 24 hours. In 24 hours, ne uwa wa ya tie ẹbọ ni ma ya tie ẹbọ ne egbe, e video na. Ima ọ na tagbe, wa make na mu ẹ gie ọbo. Keke a wẹ ẹbọ ne uwa rhie, wa mu gie a wẹ ne uwa gbera ta ni. Iran make na tie mwẹ. Ne ima do fẹ ẹbọ ne egbe, do uwa mu obọ wu ne ọ gbọtun uwa, do uwa ma rhie eni ẹnrẹn ye ọghe ọbo. Epa, say right now, right away, everywhere don burst kẹlẹ, everywhere don scatter, like, even area boys, all of them don mad guard o. Say right now, right away, this video, e just call this number, make una for carry the phone number go native doctor, make una call am, make e come talk reason why e talk those kind things, say na una kpai una sister. If una know say una conscience clean o, make una come out o. If una know say una conscience no clean, make una return house. The death go destroy una, na so e be. Una no fit kpai person wey come suffer for abroad. I don drop this video now. I wan cut this video go by two. I wan cut am go my TikTok. Make dem for cut the video, make dem carry am go, make dem carry am go anywhere dem wan carry am go. Wa mu a rhie ke, wa mu a rhie, wa summons mwẹ. Ya rhie do khuẹn ne uwa. Epa, wẹ ne irẹn gu uwa rẹn right now, right away. E live video na, irẹn khian wẹ ne ọ kpẹ gbe rhunmwuda wẹ uwẹnmwẹ ne ọ mu ye erhẹn ọtẹn nẹ o, ma ya gbe ma yọ ne ima re. At this moment, e nọ sẹ na wẹ uwẹnmwẹ ne ọ mu ye erhẹn ọtẹn nẹ, my brother, e Unity, ẹn, mẹ bẹghe wẹ nẹ, wẹ uwẹ kpa nẹ. Wẹ te gbe ọmwa ọtẹn uwẹ ne ọ rhunmwuda ẹmwẹ owa, wẹ kpa nẹ, my brother, owa ni wa release ẹre ladian. And a wẹ ẹbọ rhọkpa, mẹ ne ọ translate unu wẹ na, my brother, epa mwẹ, I mad guard with you. If we go juju, we go swear. Me myself know say na this dey kpai am. So, as e be, we no dey run. And mẹ ne ọ guan na, maybe uwa bẹghe, wẹ uwa ma ma ọmwa ne ọ guan, ọ vbe a van ẹkhin, ọ vbe di gun ẹkhin. Wọn ẹgbela ni vbe ẹgbela kie kere. So, ekere ọkpali wa sili ma message rhie ma video ju drop na. Ọ sẹ na do mu picture ẹre ladian. Ne iran wẹ emwi ne I ta, I mu ẹn sẹ, ọ nọ sẹ na mu picture a de vbe ota na. Ya do wẹ na akhuẹ, ya mu picture ọvbehe vberre ne ọ rre Eko, ne ọ rre Ẹdo, ne iran vbe ọdafẹn vbe sunu ma ne iran vbe a rrie ọghe ọbo. Be their younger sister. E say make you call your brother, this your brother Unity, with the other of your sister wey e and her husband dey Nigeria, make you tell dem say, see wetin you see online o. See wetin you see online o, say, see person accuse dem say na dem kill your sister o. Make dem come o, make dem come go bring juju paper for the person o. Na that one na our own message wey we dey send you, because we know say even though say you no dey watch us now, you go still see am. Then you go follow up the matter. We don send you message o. Ọtẹn okhuo, ọtẹn okhuo, akhuẹ ya mu picture ẹre ladian ne ọ lu cream, organic cream, ne ọ lu organic cream ne ọ ya bleach iwe. Tomorrow, your sister wey dey Nigeria wey buy organic cream take bleach im nose, wey im nose come even come slim pass my. Okay, okay. Your sister wey dey abroad wey buy organic cream take bleach im nose, e come even yellow pass Michael Jackson. Me even think say Michael Jackson don come back, abi e come back as woman. Make you tell am say tomorrow, eh, na igbegbe ti igbegbe o. Make all of them start to dey confess una 24 hours o. Akhuẹ ya do ta emwi egbe, ya do ta ma agbọn. Okay, epa, say this sister, so when we bring the picture come out, so say tomorrow we will come talk all the whole pepper soup, all the whole nkwobi, isiewu, gizzard, toasted meat o, everything, everything o, potty o, everything wey we know about her, we will pour am come out o, we will serve people make dem enjoy. War don start o. Iran vbe ne ọdafẹn ẹre ya mu ẹju kpo ẹ. As the husband come take dey carry am dey enter wetin we dey call OS or scroll on the highway. And tomorrow we go talk am the way e come take dey do OS or scroll on the highway. So, go wait till tomorrow. Una good night, my people. Papi ya. Epa wẹ ne ima mudia kọ wẹ ba akhuẹ o wẹ, e ma ya nọ ghi ghi yẹn vbe ma na o, wa vbiẹ ẹse o, Osanobua, emwi rhọkpa ne ọ du uwa vbe orhiọn, Osanobua rhie ẹre uwa o. Igho wa gualọ, ọmọ wa gualọ, Osanobua rhie ẹre uwa, wa ne ọ mwẹ khe se o, wa ne ẹmwẹ mwẹ khe se o, wa la unu, wa fi werriẹ ne uwa mwẹ uyinmwẹ agbọn, ma tu uwa o. Ọ ma, wa khian ovbi ẹvbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, ọ ma ne uwa.